الحمدللہ کعبے دے وچ ٻہوں اچھا وقت گزردا پئے۔ اے جیڑھا ساݙا ہوٹل ہے، بس اتھوں لاہو مڑو تے اڳوں حرم شریف شروع تھی ویندے۔ میں اپݨے ݙو ٹائم ٹیبل بݨائے ہن۔ ہک میں اپݨے واسطے وینداں، اپݨی ذات، میݙی ٹیم، میݙی فیملی، جیڑھے لوگ میݙے جڑے ہن میݙے نال، انہیں واسطے وینداں۔ اور میں جو ہی حرم وچ داخل تھینداں، 79 نمبر گیٹ کنے میں سدھا ویندا پیا، ݙو ترائے جہیں تے آب زمزم مل ویندے، پیندا ڳیا۔ سامݨے سدھی نگاہ ویندی ہے کعبے دے اتے۔ دعا پڑھدا ڳیا، پڑھدا ڳیا، پڑھدا ڳیا۔ بس اکھیں نم ہوندن تاں کوئی پتہ کائنی ہوندا، نہ موبائل ہوندی ہے، کجھ شے کائنی ہوندی۔ سدھا ڳیا، تلے لہہ ڳیا، نفلی طواف کیتا، بوسہ گھدا۔ کہیں ویلے موقع مل ڳیا تے حجر اسود دا بوسہ گھدا، اتھائیں ولا نفلیاں ادا کیتیاں۔ پنیا اللہ کنے، فقیریں دا فقیر بݨ کے، دل کھول کے پنیا۔ بس او وقت گزر ویندے، ولا ولداں، ولا میں ݙوجھی دفعہ وینداں موبائل چا کے۔ اے جیڑھا اکثر تساں ویڈیو ݙیدھے ہوو، ݙوجھی دفعہ وینداں۔ ݙوجھی دفعہ میں اپݨے واسطے کائنی ویندا، ݙوجھی دفعہ میں ویندا اپݨے چاہݨ والیاں واسطے۔ واٹس ایپ تے میسج آئے پئے ہوندن، کمنٹس تے میسج آئے پئے ہوندن، میں انہیں واسطے ویندا اور انہیں کوں ذہن وچ رکھ کے ویندا۔ اور ولا اویں 79 نمبر گیٹ کنے ویندا، تے جو ہی اندروں داخل تھینداں، میݙے ذہن وچ او سارے ناں چلدے پئے، اور میں اللہ تعالیٰ کنے دعا کرینداں کہ میں انہیں واسطے آیا ودا، انہیں دے جو وی مراداں نے پوریاں کر۔ ولا تلے لہہ ویندا، پروسیس اوہو ہوندے۔ ولا خانہ کعبہ دے سامݨے رحمت آلا جیڑھا پرنالا لڳا کھڑے ہوندے، بالکل سامݨے کھڑا تھی کے پہلے سارے ناں گھندا، جیڑھے واٹس ایپ تے آئے کھڑے ہوندن تے جیڑھے کمنٹ وچ آئے کھڑے ہوندن، سارے۔ ہک ناں گھدا، خانہ کعبے دا ݙٹھا، ݙوجھا ناں گھدا، خانہ کعبے دا ݙٹھا۔ میکوں پتہ کائنی، میں عالم کائنی، بس جیڑھا میں کریندا، دلوں کریندا۔ سارے ناں گھن کے ہک دفعہ ولا ہتھ چاتا، ولا اللہ پاک کنے دعا منگی، اور اوں دعا وچ میں اپݨی ذات شامل کائنی کریندا۔ رڄ کے دعا منگی، جو جو پیغام ہوندن او منگیا، جیڑھا میݙے ذہن وچ آیا، دل و دماغ وچ آیا، او منگیا۔ ولا بس دل تاں نی آدھا، لیکن جسم تھک ویندے۔ تے بس ولا اتھوں بس کیتی، ولا واپس آیا۔ فیملی ممبر نال ہوندن، موبائل چاتی ودے ہوندن، کہیں کݙو کلپ بݨا گھدی، کہیں بھیݨ ویڈیو بݨا گھدی، ایویں چلدا ہے۔ ولا رات دا آیا ہوٹل تے، تے ٻیٹھے ہیں فری تھی کے۔ اور زیادہ تر ہݨ تاں میکوں اتھاں آسانی ہے، ویڈیو ایڈٹ ہی کر ݙیندن، کلپ پوری بݨا کے ݙے ݙیندن، ولا میں اپلوڈ کر ݙتی۔ ہک بھرا کمنٹ کیتی پیا کہ یار توں اتنا لوگیں کنے پچھدا پئیں، ہݨ توں اتھاں مطلب موبائل چا کے اے ساریں دی دعا منگسیں۔ میں تے غلط طریقے کر ݙسے میں کہ ݙیکھو، اللہ تعالیٰ نا دل ݙیدھے، فارمیلٹی کائنی ݙیدھا۔ میکوں زیادہ پتہ ہے نا میݙا دل کتنا ہے، اور میں ایں مقام تے ٻیٹھا، میں تے ہک انتہائی، میں آدھا لو لیول دا بندہ، اوندے کنے کہ تلے ہوسی تاں اتھوں۔ مطلب میں اتھاں آیا ٻیٹھاں، ایں مقدس سرزمین دے اتے، میں ڈیزرو نہیں کریندا۔ میں جلے وینداں، میں شرمسار تھی وینداں، میݙے اعمال خانہ کعبہ کوں فیس کرݨ دے کائنی ہوندے۔ لیکن اتھاں ونڄ کے جیڑھا سکون ملدے، ایویں محسوس تھیندے جیویں ہک ٻال آندے نا، اوکوں ہک ماء دی آغوش مل ویندی ہے اور بس اوکوں سمیٹ گھندی ہے۔ بالکل ایویں میکوں سمیٹ گھندن، سکون ملدے، ولا ہر شے بھل ویندی ہے۔ تے بڑا ہی روح پرور وقت گزردا پئے۔ ٻہوں تھوڑا ٹائم ہوندے، گھنٹہ ݙو، عشاء دے بعد یا عصر دی نماز کنے پہلے، ظہر دی نماز دے بعد، جیڑھے چاہݨ والے ہوندن، او میݙے ہوٹل وچ آ ویندن۔ چند ملاقات کر گھدی، حال حوال کر۔ اے نہیں کہ میں کوئی وݙا بندہ تے میں ملدا نہیں، کیونکہ اتھاں جیڑھا اپݨا وقت ہے نا قیمتی، اور میں آدھاں زیادہ تر وقت حرم وچ گزرے۔ میݙے روم میٹ، مطلب نال جیڑھے ساݙے دوست بھی رہن، او وی پریشان ہن، یا میں آندا یا ویندا پیا ہونداں، اتھاں ہوندا ہی کائنی۔ میں زیادہ تر وقت اپݨا اُݙے حرم گزرینداں، ہک فیملی دے کٹھے، ہک کلھا۔ جلے فیملی دے کٹھے ویندا، پچھے تساں نال ہوندے وے، موبائل نال ہوندے۔ جلے کلھا ویندا، ولا میں ہونداں تے اللہ ہوندے۔ ٻہوں اچھا وقت گزردا پئے۔ ولائی میں آکھساں زیادہ تر ہݨ میکوں جیڑھے کمنٹ آندے پئن، آندے صاحب اولاد دے پئن۔ اللہ اساں ساریں کوں جیندی اولاد کائنی صاحب اولاد کرے۔ تے ولائی تہاݙی کوئی دعا ہووے، میں گنہگار بندہ، لیکن او جیڑھا در ہے نا، او رحمت ہے، اتھوں کوئی خالی نہیں ویندا۔ میں اتھاں ونڄ کے تہاݙا پیغام ݙینداں، اور دعا کرو۔ میݙی کوشش ہے کہ اللہ پاک تہاݙیاں دعاواں قبول کرے۔ تہاݙے دعاواں نال مت میݙی قبول تھی پوے۔ آہدن نا کہ اوں زبان کنے دعا منگو جیندے نال تساں گناہ نہ کیتا ہووے۔ میݙی زبان ہے، میں تاں ٻہوں گناہ کیتے ہوسن، گنہگار بندہ ہاں، میکوں پتہ نہیں لڳدا کہ میݙی دعا قبول تھیندی پئی یا کائنا۔ لیکن جلے میں تہاݙے حق دعا منگداں، ولا میکوں اے ہوندے کہ انہیں تاں میݙی زبان نال گناہ کائنی کیتے، او ولا میں تسلی نال دعا منگداں اور بڑی چس آندی ہے۔ ولا میں اے دعا منگداں کہ اللہ پاک انہیں دے صدقے نال، انہیں دے طفیل نال انہیں دے دعاواں قبول کر، انہیں دی وجہ کنے میݙی دعاواں قبول کر۔ میݙی کوشش ہے، تساں دعا کریسو کہ تہاݙے دعاواں دے صدقے اللہ پاک میݙی دعا قبول کرے، میݙی حاضری قبول کرے، میݙا اتھاں وقت قبول کرے۔ اور میݙے کنے ولائی الفاظ کائنی، ہݨ میں مزید ویڈیو کوں لمبا کرینداں تاں شاید میݙے اکھیں بھریج ویسن۔ الحمدللہ، ایندے کنے ٻیا میں کجھ نہیں آکھ سڳدا۔ ٻہوں پرسکون ہے، اتھاں رحمت وی ہے، جلال وی ہے۔